Hello, ripengrang, sakantikon michaksoa, sample teer formula channel-ona, ripengrang, dalni tarikko niangna, dalni tarik de 23, 6 months, 2025. De, dao de, mijalni Sonibalni result de na·simangna 37 kal·amo. Second de 02 kal·a. 02 kal·a. De, dao de na·simang je mandean second ra·achim, Sonibalo de second namen success ong·ja. First de na·simangna 37 ode 3 house on·a gnang mo. Je mandean na·simang ra·a uamangni man·engen. Dao de, dalni video-ko na·simang jibiaponi ra·suna man·a, na·simang ra·suna gita man·gen. Anga second-na seng·gnangan upload ka·atgen mo second-koba. First-oba na·simangna pangnan anga first, second-kon ra·na man·a gita na·simangna angni second on·atgipaoni basakobade na·simangna first-ni target donggenchim ong·ode, na·simang second-nikoba ra·na gita man·aigen. Anga second-koba na·simangna somoiko bang·en upload ka·atengamo je mandean ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigen. Dao de, dalni house aro ending-rangko anga na·simangna on·atchenggen. Je mandean dalni house aro ending-rangko ra·na sika, na·simang kal·e nina gita man·aigen mo. Ripengrang, dalni house de, dalni house-ko anga na·simangna 8-ko man·amo. 8-ko man·a aro 9-ko man·a. Ending de 4-ko man·a. 4-ko man·a. 6-ko man·amo. Je mandean na·simang house ra·na sika ra·aibo. 8 ming 9-ko ra·e nibo mo. Aro je mandean ending ra·na sika 4 ming 6-ko ra·na gita man·gen. Uniko na·simangna 98, 89 dake kal·bo. 46, 64, 49, 94, 86, 68, 84, 48, 96, 69 dake mo. Soldi gusu man·eming na·simangna name agana gita man·jaenga. Je ong·bo na·simangna anga video-ko tariatengamo. Je mandean na·simang ra·na kusi ong·a ra·aibojok. De, gitalgipa manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e, like ka·e donatpachina sakantikon mol·molengamo. Dalni pair number-ko anga na·simangna mingmoa select ka·ba. Je mandean pair number ra·na sika ra·aibo. Dalni pair number de 77, 77, 66, 55, 11, 44. Ripengrang, uniko de 44-ko ra·e nibo, 11-ko ra·e nibo mo. Dao de, je mandean na·simang ra·na sika ra·na gita man·aigen. Dao de anga na·simangna direct number-ko on·atchenggen mo. Dalni direct number-ode na·simang 7 house-niko select ka·e on·atenga. 7 house-niko ra·na gita man·aigen. Ian 71, 76, 75, 72, 74 mo. 74. Je mandean na·simang 74-ko ra·na sika ra·aibo mo. Ripengrang, uniko de 74-ko on·atenga, ia 71-ko on·atenga. Dao de bon·kame hit number-ko anga na·simangna ra·baengamo. Dalni hit number-ode ian na·simangna je mandean ra·na sika ra·na gita man·gen. 67, 62, 62, 61, 64, 64, 65. 65. De, iako ra·e nibo mo. Ripengrang, uniko de na·simangna 65. Iako 65-ko ra·e nibo, ia 67-ko ra·e nibo mo. Ia minggniko na·simangna on·atenga de. Dalni video de rangsan isipa sakantikon mitela.